Church tuang tei a. Lau nunc guay the. Church tuang tibam tei a. Nang suti thina? Break cho? Bang nunc khou tei a. Hei, kai rong mi cho, ko kau dai gang mi sa. Oh, chairman the. Bam ma. Sing, bam ma kum de. Sing khat hian. Capacity ni. Oh, sing khat hian the, sing nai. Sing khat phai pung. Sing nai chang tam. Hei, ken, hei, ken ka. Sing nai. Kum ra ra ni. Capacity ni de. Mai loi lau tu tu. Sima mei kai tuang church tuang sung capacity. Hei, karu khou ni dung khang ni na. Gallery lang. Gallery. One, kata mui don phau de patang e te ni, 130 dau. Area ni 65. Ba tu society guay. Capacity zu e, tamei kamei sa parap tu nu pun de. Hei ka sang. Hei church khou di ka pastor sw ni di so. Ramchun ram mi tuang ni 60 by 120 na. 60 pa na 120 sang. Hello.